Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 1 kayan, imaza i tua 22 karan. A masan ita, imaza i tua 2 kayan, imaza i tua 1 karan patje 10 a karan. 出埃及記1章22節，2章1到10節。Ka vililj anga pazazekatj azua huangti tua taqaljaqaljan nua Itiputu a mayatucu, alapu a marka lumamad a uqaljaqaljay nua Israil a caucau, sa nu vuljuqan a pasa tua pana i Nilu, ljakua maya papacay a vavayavayan aya. Izua za macidilj a Livi a zuku a caucau a napucekelj tua sikatadjalan a Livi a zuku a vavayan. Sa pualjak tua macidilj a uqaljay, azua vavayan, pacun tu nguanguaq aravac azua lumamad. Pai, ilain a tjelu a qiljas, ljakua ka vililj anga, inianga ka makaya ilain azua lumamad. Malap anga tua djaledjalev a kinasengseng ta djamian sa padjeravi tua litet katua kuluda. Tua inika sika mapuzaljuman nua djaledjalev sa paqarengi anga azua lumamad a pizua. Sa ilain azua djaledjalev a pasa tua alualuin i ljaviaving tua pana. Au azua vavayan a vetjek a tjavulung tua lumamad, izua pacucun a paljelailaing a kemasi cadja tuki uri namakuda. Mangtjez a semapana a kisuilang a aljak a vavayan nua huangti. Au azua marka kisekaukaulj tjaimadju a vavayavayan, djaravaravac a ljemavingan tua pana. Manu pacun timadju tu izua za ita a djaledjalev i tua alualuin. Pai, pazazekatj anga tua sasekauljan a macidilj tu malap tua zua djaledjalev. Azua aljak nua huangti, sucaqevin azua djaledjalev, sa pacun tua macidilj a uqaljay a lumamad a qemauqaung. Pai, penaula timadju sa qivu a mayatucu, aicu tjara aljak nua Hipurai a caucau aya. Tuazua mangtjez a semazua azua vetjek a tjavulung nua lumamad, sa kivadaq tua aljak nua huangti. Selaing sun tua ku sidjaulj sun tua macidilj a Hipurai a vavayan tu uri kivalisaked a patutu tjaimadju aya. Nanguaq, aya, temavelak azua aljak nua huangti. Pai, vaik anga azua vavayan a djemaulj tua kina nua lumamad. Azua aljak nua huangti, pazazekatjin azua vavayan. Kacu aicu a lumamad a tjumaq, sa su paquzipi a kitauvalit tjanuaken. Tjara ku pavayan sun tua namasan su zinliu, ayain. Pai, alapen anga nua vavayan azua lumamad, sa kacuin a pasa tjumaq a paquzip. Ka meqacanga azua kedrikedri, kacuin anga nimadju a pasa tua aljak a vavayan nua huangti. Pai, san aljaken anga timadju nua aljak nua huangti. Pai, qivu a aljak a vavayan nua huangti. Aicu a lumamad ku pinatelavingan a kemasi tua zaljum aya. Sa papungadani azua kedrikedri tua ti Mosi. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 從水裡被救。 台灣電影《流麻溝15號》中的女政治犯嚴水霞，不斷向獄友強調犧牲會帶來力量，並在槍決前拍的相片中露出微笑。 電影片尾展示了白色恐怖時期一系列的受難者遺照，那些人臨死前竟都對著鏡頭微笑，就像《流麻溝15號》所陳述的故事。 儘管台灣在歷史上遭受極權政權的恐怖統治，被囚禁、死亡逼迫，但仍有人以微笑從容面對，只因他們相信，再大的威脅都無法抹去他們心中的理念和盼望。 正如蒲草籃中的摩西，雖然無所依靠，但上主讓他得以從大水中被救上來。Sinaya tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a kadjamadjaman, sinipakinemenem tjanuitjen, 我會為了什麼事而全心依靠上帝？我會為了什麼事而全心依靠上帝？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen, la tjinana kigalju a kinemenem aya ken a pasemalaw saka kainuli. 主上帝，當我陷入困境時，總是會感到驚慌，求你幫助我，無論何時何地都與我同在，因為你是拯救的主，與人同在的主，讓我經歷被拯救的幸福與平安。 奉主的名求，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj nua tja Cemas, saka nakemeljang itjen aicu a pinualjakan ni Mosi a nasecevung aravac tua siselapay tjayaw. Ljakua izua Cemas a napaseljing tjaimadju. Saka masalu aken tu tjarasecevung itjen tua tja siselapayan, inika itjen a macidilj, izua Cemas a uri makaya paseljing tjanuitjen. Saka la tjinana masizua tua tja siselapayanga, namakaya tjinana mipicul tjayaw a inuli kiqaung tua tja Cemas. Satja namakaya tjinana, inika tjinana marekutjanga tjayaw, ayatua izua Cemas a uri makaya paseljing tjanuitjen. Saka la tjinana kemeljang tua aicu a sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a 從水裡被救。 Saka makeljang tu izua Cemas a uri lemakev tjanuitjen. Saka maya mavaruvarung nu sekacidicidilj sun, izua Cemas a uri makaya tja kipaparangezan, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya tjinana semupu a kilaruay, saka namakaya tjinana suljivaljivat, aya ken a pasemalaw, saka la tjinana suljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。